Vous savez, ici en France, les gens travaillent beaucoup plus sur Facebook et la population n'a pas accès au Facebook. Ouais. Ce que nous faisons sur Facebook, la population au fin fond de Grimari, de Ippy, de Obo, ne voit pas. Nous, nous avons accès à des médias publics. Nous avons accès à la radio nationale. D'accord. Nous avons accès à la radio Ndeke Luka. Et il y a beaucoup d'autres organes de presse qui sont créés. Et nous pensons que pour que ce message arrive au plus bas de la population, on n'a pas besoin de passer sur Facebook. Et non seulement ça, e gue nga na ti so e yeke gue encore en profondeur. Facebook ni aga ye ti détruire couple ti azo. Wow. Facebook ni aga ye ti détruire vie ti amaseka. Aga ye ti détruire awali aussi. Parce que ambeni akoli so ayeke permettre tere ti ala, ala yeke amarié même, ala yeke gue encore ti draguer encore awali ti amba ti ala. Aga tene ambeni anda ti acause ti atiri na azonga so na Facebook so. C'est ça, c'est le fondement. Agango ti draguer mo ape, adraguer na lege ni ape, afinir mal so. C'est des trucs comme ça. Et mbi baa ni so asara na mbi nzoni ape. Moi, je me dis, zo oko oko e respecter droit ti zo oko oko so lo yeke na droit ti utiliser Facebook tongaso lo ye. Mais mo utiliser Facebook ni tongaso mo ye ni ne veut pas dire faut mo filmer même tere ti mo, mo zia na Facebook. Non. Mo utiliser ni tongaso mo ye, mais na ya ti respect. Na ya ti respect ti tere ti mo veni. Na ya ti respect ti entourage ti mo aussi. Même azo akui amu photo ti kuâ ti ala azia na Facebook. Mbi wara lege ti causer na mbeni maseka wali na ya ti alango so, lo tene mbi non, franchement ni décourager mingi na mbage ti amaseka so kue ayeke tene atene ti anzapa na Facebook aye so. Parce que mbi non, mbeni mba ti mbi nga wali, Facebook ni lo détourner koli ti ni à présent so. Oh, mais lo yeke tene tënë ti Nzapa mara ni ape. Mo baa gi anzoni aye na ndö ti page ti lo, mais mbi ni asara si taa ni décourager, ni yeke chrétien catholique. Mais ni gue église nzoni ape, mais ye ni so asara si taa ni décourager, puis ni ti ma encore zo asara tënë ti Nzapa so amu na ni taa lege tene ni kpe zo ni ape. Ni laa si ni ga na mbage ti mbi ti tene tënë na mbi, est-ce que e kue so e yeke sara tënë ti Nzapa ni so, est-ce que e yeke mu nga tënë ni so e yeke zia na pratique, hein? Parce que tënë ti Nzapa ni aga mbeni ye so, fadeso azo aye mu e couvrir na ye ti ala mingi. Couverture ape, afo kue. Ayeke vundu mingi. Ayeke vundu mingi titene mo duti na le ti aye so atene aFacebook. Mo zonga gbia ti kodro so Nzapa laa asoro lo ti duti na ndö ti kodro. Mo zonga premier ministre so Nzapa laa ayeda si gbia ti kodro asoro lo. Titene mo zonga amembre ti gouvernement, zo tene mbi so mbi yeke kota wali mingi. Mbi sara kua na ya ti carrière ti mbi mingi na lege ti awali. Amu na mbi vundu so ambeni a-ita wali so mbi iri ala mbi tene amolenge ti mbi, ala yeke gue na le ti Facebook. E baa, ICC ayeke mbeni kota bungbi ti Nzapa ge na kodro so ge so laa. Mais aga kota ngbanga ti internet. Mbi diko, mbi baa mbeni émission so pasteur ni asara, lo tene Nzapa asara na ni tënë na ndö ti mu impact na ndö ti internet. Internet ni, baa azo ayeke na États-Unis ayeke suivre culte ti ICC. C'est une bonne chose. Ala baa comment manière so pasteur so a utiliser ti lo na Facebook, na internet, na YouTube, na ainsi. Ague daa ti ta hinga lo partout, monde entier ahinga Yvan Castanou, ahinga lo ngbanga ti internet. Pourquoi? Parce que lo utiliser ni positivement. Ti mbi tene mo zo mo yeke na vision, tu te vois leader dans les années à venir, tu prends des précautions dès maintenant. Et mbi si mbi tere ti mbi ka mingi. Sans orgueil, mais en tout cas, je me dis que je me vois femme leader. Mais si mbi ga mbi yeke zonga azo, mbi yeke sara ye na Facebook, les gens n'ont pas la mémoire courte, hein. Zo ahanda ala ape. Mo wali mo sigi mo sara vidéo mo zonga mba ti mo ngangu ngangu. Zo ahanda mo ape. Même dans un an, mo sigi tene mo évangéliser ou mo sensibiliser amba ti mo awali. Les gens diront que, oh, so kue, lo zonga e biri, e yeke buba zo, e girisa, non, e girisa ape. Et ngbanga ti zongango ndo so mingi so asara que amaseka mingi ayeke kui très tôt. Zo laso 40 ans, 45 ans. S'il est pas mort physiquement, il est mort intellectuellement. Mo baa kota koli 45 ans, kota wali 50 ans. Lo sara gi ye ti buba ala na ndö ti Facebook. Ye ti lo gi kirikiri, lo yeke zonga gi amba ti lo awali, lo yeke zonga gi a-autorité. Tout ça pourquoi? C'est que vraiment, tu es déjà mort spirituellement, intellectuellement.